Nolum sinai mane langgéla silo tu polru bang omdubona, oke, nolum manyumapé silo biyar bugap géla mane sémpé video bonaidag émla. Oke, nolu kangkulo, hei ngola sul tumak, nolu kangkulo silo nolu karupé tungkupopé. Gachum among gísarak. Sokkíddík gísarak katok. Sém mane damdaggom lékkol dampagla amang duibarkop damparak. Hémpira. Okkong gonna somarei. Ipini ganna koi pakké soldung. So réngama katok Hujoni Misamora dolu sok lambé kílé sok obostang kapotok video sém kamango dapé. Sok tractordé dugla mala dugyella gídak. Kapolai. Mane sok dukkutagai ngella sukangku duksala tomang obulla. Upa kodok dukkunam pidung. Lambé sém kato mane assé bitkora biyoror gora katildung, sém nukap duksala engkato. Réngama ngowo kosto dune, nolusin kosto dune, katok réngama pédong omal síngké dinso majossé dung. Nolu kadungaipé andalel dung, hokké asi mulla dung, nolu kadungaipé asi munnam kala dolulo gomang omakol gegam da sokol apa nolu? Ha? Ongoi lendun. So kadungaipé hulu Honda kokki mulla dung, hokké so majossé dung, holopé hing gípulangkumabong mane. Hokké hulu lékkol holopé hing gípulangkumabong, kotiya bulé malokono assé bottakan, nolu kanékílit kintoipé. Dolung olokké bitboranna hit potarappusé bitbula kotiya kotiya alo mane jabbélang pologé. Bulé hokké mane okodém luyébon, hokké jodi nolusin kosto dummílo nissoy kosto dung émna commentko bilang. Hokké ngo tu igíng igi pimabong mane gípulangkumabong, ako sé íddín duporiya so. Sé asi munnan delivery pipe sém mane pirkolo taniyé igíng dírgosugédak, sé 100 meterko dung. Hokké hulukké sopé 200 mane sémpin anu pipe 100 meter 200. Hokké jointung olopé, 400 meterkopé join géla lela dung, hol kadungaipé. Hulu lékkolopé sém majossé dung, hokké hulu kekonélé, hokké ako majodolopé Honda dungkodopé, hokké supak kapolé ajoko. Hokké kadungaipé hémpé. Gai gai jikong among sémpé puturamna dungku sébí jikong ong obo. He kapé kapé malokonna tempu tempu lena kílé lébísuto kulta pé, sémpé amé sanabla dungku mane. Katok hokké bulu aké akédé lébísula, aké akédé bau pilla, aké yaugla dung. Hokké hémpé abayang lula dung. Majon majonlo léngabdanna dung kato. Íddín donyi so kapé amdé jarsalai. O kadungaipé kokang kídíng holé mane purtidanna duktagai, oko ongomé paé, sanajang nolum lengkan biye. So sé kadungaipé. Pengkabon éndé. So réngama katoipé hokké supak asit pengkabon éndé, supak sé delivery pipe sém yetpanam mane sébong kotaya nangin sébong. Hokké din duporiya mane sé omang asing kelenna sém ongo maldung, achcha kapolai mane oko oko ongom paduji. Hokko ngonno somarei. Ipini ganné koi pakké soldung. Hokolon noni gongore. Hush, lak josang gito. Hush, hush, hush. Soto pen toldung mapé. Re, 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 jammong apirau ko hong ada me langar gitu. Okola. Rokkon lugume lugare. Lugume. Lugum mang he. Okkai punang. Talu punang. Ong ayuk kabigi mong pula. Réngama katok talu punang auko bul pala letung, kangkei tokumang orokkésé anis. Ire. Sémpé kan gito. Anu yo. Okételak ipini ganna dei. Sé ngoluk dolung sokké okké kotiyang sémpé jiyamna létung. Réngama okké katok sémpé silo ajjauko mane sehera sé kotiya bulé sémpé mekuri mual dung. O, débéng kulang dandukan da. Beda, beda. Ségadé réngama katok. Mane lígat punang apé taluma. Dodasul dung. Lígat punangésé. Apa dong? Appémang okkai dodasul. Appéké kanei ma ada. Oke, sébona ngoluk dolu sok poribekdé katok, dolung ommang sémpé ongo maldodak. Donyi pédong na ngolukké mane tella dumang sémpé. Ajjaulokké mane annabom. Kosto sana muilodém bulu dobo tíbo rakkubona sémpé. Tili partyko sotin jaldé yella bul kullei mare. Kulila mane? Ha? Kulila mane? Ammé pangabian noni kuliro ropé. Sodé bona Misera amadé, ngoluk sé Jonai homosti so omanga sémpé. Arík ísíng ila mane ongo maldodak sémpé. Bona tutupak koka mane kou annauko, horoké sesin annauko, oké tutu annauko. Annyi annaupé mane maladung. Hokké supak ngolu omoi saipé gorom dung, donyi dung. Oke hébona kotiyaran nolum ajjauko mane lengkan biye kapé kap kostola bukaji. Hé katok melokonnok lenamé sémpé liladamna dungku mane gai jikong among hémpé. Dak dak gome dakkorok latokumang mane hémpé among betké beyeropé mane. Dona kadungku. Gachum among gísarak. Sokkíddík gísarak kato. Sém mane damdaggom lékkol dampagla amang duibarkop damparak. Hémpira. Hallék bukal kabipé. Sokkíddík among gísarak 1 kg mane 1.5 kg gíyépé. Bukémabong, hallékki gosukabong. So réngama hébona hokké backgroundpé kadungaipé, sé mane kampol dung amdangé. To finally réngama kadungaipé hokké ngolu mosum pasum lubong, hokké kokangé mane ujan sa l ongo makap gídak, khili party madungai, abo abo gídak party gídé. Kadungaipé íddín din duporiya so mane kostom kostopé mane donam donam sapkumabong. Sé ngo édílo ukum olop gíyangkupé kamna méngkabong, ako bulu gílenno rakatok. Hokké aké delivery yesundubong, hokké ngonyi Honda sém hulupé jol kaku kuda, hulu amda léné partydé dung, kamu tututo. Réngama pagdanmabong, hulu tractor lampak sopé ngenin sumo kap gídung mane jolamabong donyi so. Sé kato hulu aké gídungku, hokké partyko letila dung. Bulu pak léngabí abong, hokké ke ngabikubona. Sémpin dinam pédong ola mane amdalé dudo, sémpé donyi donyi molako supak amdalé penam pído. So réngama supak bojéyam takbong, gípoyékubo. Hokolok tukbong. Asi loi loi. Siyé santuriyé hon, tílígél birakku, kosto kosto bunamai. Murar nubul lukto. So réngama katoipé mane kosto sém lul lungap kamang mane kíl kíngap kamang, odok kutu kutu nolum mane sotpé léngkandak hadu kosto pasang kata kata ikahon nolum apurém léngkanna. Karon video tona nomoi kamang hoké lene kíli tetu supak itin dupuriya so mane, sati obong bommapé talémpé lela dung. Kotiya tubé gattung ajjauko goru bikupé émna ngo munalo bomyékubona sém. Ngol binodakku bong de. Nol léngap gél bitoku. Hoké réngama nolu madung apé je All Local Vlog ké dolu dé okolon émna. Hoké sé jaga sé hoise ngoluké Telam ancholik mane Jonai homosti sok Telam ancholik Hujoni Misamora potar sé dung. Hoké sé dolu hoise hoké supak ngolu gari ané ruyilo, usupo éku. So réngama katok Hujoni Misamora dolu sok lambé kíli sok obostang kapotok video sém kamango dapé. Sok tractor dé duglamala dugyélla gídak. Tarpor lai, mane sok dukku takai, ngélla sukangku duksala tomang bulla. Supak odok dukkunam pidung. Lambé sém kato mane asé bitkoré biyoral gora katíl dung sém nokap duksalaén kato. So réngama finally pípo takku bong hok appíngé so ané so ursu pasu igéla. Honda dém mane start géla, tractor sémpak ursu modung kubona supak. Hok, katíl duto ajjauko, amdaléna kílira gípíng kumada, hok ajjauko donam tínamo usin soliapé ajjauko démpak kabudo polapé. Tato hili ngoluk Dikari ané dé dei. Holok asidém lasang géla supak sé mopula dung. So sémpé bona Mising réngama, nolu sinto arík ginén taniyémílo kostom, kostopé mane, bujai rupé kapé kosto dagji, donyi podolo kapé gípa dagji. Oke, kotiyara mane bomkunam nompak sé ngok gordon nisen domol le dungkubong hasi sun géla. Karu kamantíl duto. So réngama supak, hursu pasu itak kubong, oke, supak donam tínam dém kapolai, okko okko mane kostonam mane pol dém kapai kuji. Oke, kadungaipé supak mane bugabém tagla dung hémpé. Ké donam tínam dé hé bulukké tanda, oke, sé ngolukké mane hémpé líné. Supak kala nolu kindungaipé mane kosto kanampé masutoku manam pirak bo. Jene dor étang ka bo. Asimulla lenama ipalé. Sémpé botoré ipalo né. Aru kotiyar kolok gabulla bukolo enekua kosto kané. Singka pé kosto ikéma dilo. Aru ako me dei. Aro pé singka din sémpé dilo sine ikéma. Singka pé dilo sine kosto kéma. Su léngap nama bo, supak loka atei mara, aru kotiyar bu, koloka bu. Hoké, supak Satonirém léngkan mara, Satonirémpé ajak kapolapé. Hoké, réngama ményí mapé silo noluk kangkolo hémpé beer bugabla dung émna silo aipé kosto kang hémpila mane, nolum sine mane langgéla silo típol írubong émdu bona, hoké, nolu ményí mapé silo beer bugab géla mane sémpé video bonaidak émna. Oke, noluk kangkolo, hei ngolu asul tímang noluk kangkolo silo noluk karupé tíngku popé. Supak gíang ésa ajiném dorungkung ngolu ajiném baji bomta. Ngolu tolok ajiném. Ajin dé hédé léngkan popé satu. Broiler 5 kg ko baji bomtak, odok supak ngolu andar gíang kula. Supak dora pira surung. Untobi kita bar. So ako su yumar pa ako glen ku dora pira suru géla. Kok kola dile. Kola dile kok baita ko sé beer ko tínggol pira surung kung kosto barla. Oke, kosto géla tínam sanéi. Ményí lagi ma. Kunggu kosto géla tírungku. Dona lulat ga kang mingmo mane apé. Kadungaipé. Satoni sagai dé kola dile. Oke, masa broiler inya bau ko baro. Konoké biscuit dé. Ha? Réngama buari party bémpé jang nolum léngkan bipopé dei. Bulukké Genda lang okkon, líné. Genda líné bulu dei, sé kamo kamo bulu angup tírungku. Nolukké tíra. Bulu araba kamo kamopé mane bulu Sprite lang mane, Maaza tíla dung. So réngama nolu kala kintoipé katoipé hoké silok video sém molila momangai mane jihetu melo konno pakké asimullango lela dubong. So démpila aipé kosto kang aipé mane doné hémpila sé kostonam sém nolukolo ajjauko lubi supé léngkan supé émna silok video sém mobito hoké sekai anup kadumílo nolu like bilang comment bilang hoké anup kadum subscribe bilang. Sémpé nolum dolulok video líkbitíl dula dopé aya bilang hoké silok légapé bojéko arai gémabong sokgolong maporubong Mising réngam roi.